มีโด ต่อไปข้อตี้หกเนอะ ศรัทธา ข้อตี้หกนี่เปิ้นก็บอกว่า ได้รวยทางลัดนี่ คนเฮาที่มันเก่งนะ มันไม่ส่อตากุยเนอะ เอ๊ะ วันนี้ก็วันที่ 15 แล้วเนี่ย เอ๊ะ คนเฒ่าเนี่ยอายุเต้าใดฮะ เนี่ย 95 อายุเต้าใดน่ะ จำเต้าก็มันไม่ส่อตากุย ศรัทธา โจกไผหมานมันเนี่ย กันได้ก็ดีใจตวย นะ กันมันบ่ได้ก็เสียใจตวยเนาะ อันนี้ก็คืออานิสงส์ของการไปเยี่ยมศพ ไปงานศพ หกประการ นำมาเล่าสู่จูกันฟังเนอะ ศรัทธาญาติโยม ตอนนี้ไปจะเอาเรื่องจักจักวงวงอะ เข้าใจกะ อันนี้เรื่องหยัง เรื่องจักนี่แปลว่า สัตตะ รัตนะ สัตตะ แปลว่าเจ็ดกะเนาะ สัตตะ หรือว่าแก้วเจ็ดประการ แก้วเจ็ดประการนี่มีหยังสังปะล่ำนะ เครื่องหมายของพระเจ้าจักรพรรดิมีเจ็ดประการเนอะนะ มีเจ็ดประการ คือหนึ่ง จักรแก้ว นี่ จักรแก้วนี่ก็หมายถึงตี้มีกำลังพรักพร้อม ด้วยกงและดุมบริบูรณ์ กงและดุมบริบูรณ์ทุกอย่าง นี่ อันนี้นะ จักรแก้วนี่นะ เปิ้นว่ามีกำลัง มีกำลังพร้อมด้วยกง แล้วก็ดุม บริบูรณ์ทุกอย่าง สอง ช้างจักร จ้างจักรนี่เป๋นหยัง เป๋นจ้างเผิกแก้วงางอนเนอะ เป๋นจ้างเผิก จืออุโบสถเหาะได้ นี่ และจ้างตี้มันแปลงไว้ตี้หน้าวิหารนี่ เปิ้นว่าจ้างสามโห น่ะ เอ๊ะ เปิ้นว่าจ้างหยังน่ะ จ้างโห สามเสนสามโหน่ะ จ้างเอราวัณนี่ก็ได้ อันนี้จะอยู่ตังหน้าอุโบสถเนี่ย มันเหาะได้วะ นะ แล้วก็ อันนี้จ้างแก้วเนาะ ต่อไปข้อสาม ม้าแก้วทำแล้ว ม้าแก้วนี่ก็คือม้าตี้มีสีขาวปอด ม้าตี้สีขาวปอดจื่อว่าวลาหกเหาะได้ นี่ วลาหกนี่นะ เหาะได้ แล้วก็สี่ มณีแก้ว มณีแก้วนี่ก็หมายถึงว่าเป๋นแก้วจีรนัยแปดเหลี่ยมเนอะ ส่องแสงไปได้ไกล นี่ แก้วจีรนัยนะ แปดเหลี่ยมด้วยกัน ข้อตี้ห้า นางแก้ว นางแก้วนี่มีตั๋วไออุ่นในฤดูหนาว ถ้าฤดูหนาวนี่ไอตั๋วเปิ้นจะอุ่นนะ และจะมีเนอตั๋วเย็นในฤดูแล้ง กลิ่นปากจะหอมดังดอกอุบล นี่ นางแก้วนี่นะ แล้วก็ต่อไปข้อตี้หก ขุนคลังแก้ว ขุนคลังแก้วนี่ก็หมายถึงเป๋นเจ้าหน้าตี้ท้องพระคลัง นี่ ทำหื้อพระราชสมบัติบริบูรณ์เต็มตลอด นี่ ขุนคลังแก้วนี่นะ แล้วข้อสุดท้าย ข้อตี้เจ็ด บริวาร ปริณายกแก้ว ปริณายกแก้ว ก็หมายถึงว่าเป๋นบัณฑิตถวายกำแนะนำแก่พระราชาด้วยปัญญาอันเลิศแล้ว จบ ศรัทธา นี่ จักรแก้ว จ้างแก้ว ม้าแก้ว มณีแก้ว นางแก้ว ขุนคลังแก้ว และ ปริณายกแก้ว โด อันนี้ก็เอามาเล่าสู่จูกันฟังเนอะ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย อ้าว เอายิ้มนะครับเนาะ เกยว่าละ อันนี้เป๋นหนังสืออันของอาจารย์นิพนธ์เนอะ ภัทท ยาโน วัดพระธาตุดอยสะเก็ด เปิ้นแปลงมาจัดเดียนะ เอายิ้มนะครับนะ วิธีฝึกสุขภาพจิตเจ็ดยอ นี่ เจ็ดยอนี่นะ มันเป๋นจะไดปะล่ะ เพราะว่า หนึ่ง ยิ้มแย้ม สอง ยืดหยุ่น สาม หยิบยื่น สี่ ยินยอม ห้า ยกย่อง หก ยืนยัน เจ็ด ยืนหยัด แปด ยับเยิน เออ ยับเยินนี่เมีย ตึกเจ็ดนะ ตึกเจ็ด ข้อตี้หนึ่ง ยิ้มแย้ม นี่ อย่างตุ๊ลุงเกยว่าเจ้าเนาะ เกิดตื่นขึ้นมายิ้มแย้มแจ่มใส ทุกข์โศกโรคภัยหายไปหมดสิ้น เนี่ยนะ ก็ยิ้มแย้มนี่ก็ทำจิตใจหื้อสบายสบาย ใบหน้าก็ยิ้มแย้มอยู่เสมอ บ่แป๋งหน้าโจ ขึงขัง ผ่ออย่างโง่โศกนะ ไผมันเข้าใกล้อะ เออ ยิ้มแย้มแจ่มใสเนาะ ทักทายด้วยรอยยิ้มเนี่ยนะ โอ้ย ยิ้มนี่มันเป็นของที่ลงทุนหน่อยอะ แต่ได้กำไรหนักเนอะ เออ มันต้องอย่างเอายิ้มเด้อนะ เป็นว่าสยามเมืองยิ้ม ข้อที่สอง ยืดหยุ่นเนี่ย มีความหันอกหันใจกัน ผ่อนสั้นผ่อนยาว ยืดหยุ่นหากันได้แน่ ข้อที่สาม หยิบยื่น บัดตะหนีอะ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กัน บ่มีความตะหนีทีเหนียว มีอะหยังก็แบ่งปันกันเนี่ย แบ่งปันน้ำจิตน้ำใจ เปิ้นมีเฮาก็แบ่งปันให้เปิ้น บัดตะหนี ตะหนีนี่แปลว่าขี้จิโลก คือมีจิตใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ เอาแบ่งปันให้เปิ้น เปิ้นมีก็เหมือนกับเฮามีอะนะ การเอาหยังปันเปิ้นยามมื้อเปิ้นมีนะ โอ้ย เปิ้นดีใจ อานิสงส์แฮงเนอะ สี่ ยินยอมนะ เมื่อผิดพลาดก็สารภาพผิดนะ ยินยอม ยอมรับผิดอย่างรู้พอใจเลยอะ ยินยอมนี่ยอมรับผิดโด ห้า ยกย่อง ยกย่องนี่มีแต่วาจาที่อ่อนโยน ยกย่องชมเชยเนอะนะ เรียกว่ามีวาจา ปิยวาจาโอน ยกย่องชมเชย อุโมนจาหวานนี่นะ ยกย่องชมเชย ข้อที่หก ยืนยัน สิ่งใดดีจริงนะ สิ่งใดดีแต๊ ดีจริง ต้องกล้าทำ กล้าประพฤติปฏิบัตินะ สุดท้ายลงเอ้ย เจ็ด ข้อที่เจ็ด ยืนหยัด ยืนหยัดนี่ก็แปลความว่า เพื่อความเป็นธรรม ต้องสู้ บ่ท้อถอย นี่ จบ ศรัทธา เป็นหนังสือที่ว่าเอามาแก่ให้ศรัทธาได้ฟังกัน แล้วก็อันนี้ก็แถมแบบนั้นเด้อ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย เป็นหนังสือได้มาจากวัดม่อนห้วยแก้ว ในเมตตาธรรม อาจารย์พระครูกัลยาณปราโมทย์ อันเปิ้นแจกตั้งมาปี 64 แล้วนะดู ปี 64 น่ะ ในงานบุญกฐิน อมตะธรรม กฐินวัดม่อนห้วยแก้ว ตำบลดอยหล่อ อำเภอดอยหล่อ จังหวัดเชียงใหม่ 14 พฤศจิกาเนอะ 64 แล้วดู ให้ธรรมะเป็นทาน เป็นธรรมทาน ลูกหลานบริวารจิตผ่องใส ปัญญาธรรมนำจิตใจ ไกลกิเลสโลภโกรธหลง ปลงลงว่าง วางนิพพานเถิน นี่ กลุ่มเพื่อนบัวหลวง กลุ่มเพื่อนบางบัวทอง รุ่น 2519 นะ อันนี้ร้านกล่องเงินพิมพ์ถวาย เนี่ย โอ้ เข้าท่าเด้อนี่นะ เปิ้นก็บอกว่า จะไปถือจะไปสาหยังกับปากมนุษย์ปากคนเฮานี่นะ ปากคนเฮานี่ เปิ้นตึงว่าไปอันนั้นนะ เฮาจะไปถือสา เปิ้นก็ตึงเหล่ากันไป เปิ้นว่าบ่อนห้วยใดมันบ่คัน มันตึงคันกู้บ่อนกู้ห้วยอะนะ จะไปถือสาหยังกับปากมนุษย์ ถึงเฮาจะดีแสนดี มันก็ติ นี่ ถ้าจะเลวแสนเลว มันก็ชม นี่ เขาจะนินทาว่าร้ายอย่างใดอย่างใดก็ตาม ก็จังเขาเถอะนะ บุญเฮาทำ กรรมเฮาบ่สร้าง เพราะว่าบุญเฮาทำ กรรมเฮาบ่สร้าง คือกรรมบ่ดีเฮาบ่สร้างนะ พยายามสงบกาย สงบใจ สงบกาย สงบวาจา และสงบใจ จะไปกังวลกับไผ กลัวไผมาติเตียนทำไม บ่หันมีประโยชน์ เปลืองความคิดเสียเปล่าๆ นี่ ท่านเจ้าคุณนรรัตน์ราชมาวิทย์นี่นะ ดู อันนี้นะ โอ้ เข้าท่าเด้อ คนเฮาเนี่ย มันตึง อันนี้ มันตึงจะหันเปิ้นดีนี่ ดีเหลือโตนี่ ก็จำเป็นก็คอยก็โยนกันนี่ กำใดดีติก็ติไป มันจะว่าจะหันโตยเฮากู้กำดู หันไผดีเกินหน้าก็ไปว่าฮ้ายป้ายสีเปิ้นพองกานี่ ถ้าเฮาเกยหือตาน ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ตานนั้นก็จะกลับมาหาเฮาเด้อ ถ้าเฮาฮักษาศีล เมื่อมีเหตุเพศภัยต่างๆ ศีลนั้นก็จะมาคุ้มครองเฮาเนอะโยมเนอะ เมื่อเฮามีภาวนา มีปัญญา เมื่อเจอทางตันอุปสรรค เฮาก็จะหาทางออกได้โดยง่าย เออ เข้าท่าเด้อ ศรัทธา เนี่ย ตานศีลภาวนา ฝังในจิตในใจของเฮาเจ้าปุตตะ พุทธะ แปลว่าผู้ฮู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบาน ตานน่ะ เหมือนกับพระเวสสันดรเนี่ย พระเวสสันดรเนี่ยเปิ้นตานกู้สิ่งกู้อย่างนะ ตานข้าว ตานของ ตานเงิน ตานทอง ตานจ๊าง ตานม้า ตานแผวลูก ตานแผวเมย์ บ่น่ะดู เปิ้นมหาตานแต๊ๆ พระเวสสันดรตานกันหาชาลีลูกปิ้นเตฮักดั่งแก้วตาดวงใจ ก็ตานให้แก่พราหมณ์ชูชก หรือว่าพราหมณ์ชูชกน่ะ แล้วก็นางมัทธี นางมัทสี เมย์ของเปิ้นจัดงามนี่ ก็ยังตานให้แก่อินตาสักกะพราหมณ์อยู่นี่ เปิ้นตาน แล้วแถมกำนั้นน่ะ สิ่งที่อุทิศหื้อนั้น จริงๆ แล้ว เขาเรียกว่ารัศมีบุญ นี่ รัศมีบุญนะ เป็นรัศมีบุญเน่อ บ่ไขว่คว้า เปิ้นว่าบ่ใจ้ตั๋วบุญโดยตรง อุปมาเหมือนกับจุดเตียน แก่จุดเตียนอยู่ เฮาจุดเตียนอยู่ แล้วก็อนุญาตให้คนอื่นเขามาเอาเตียนนั่นน่ะ จุดต่อไปแถม เตียนของเฮาก็ยังอยู่ ยังบ่ดับเตอเนี่ย ยังสว่างเท่าเดิมเนี่ย บ่ได้ลดน้อยถอยลงไปเลย ฉันใดก็ฉันนั้นเน่อเนี่ย หลวงปู่ดู่พรหมปัญโญ อันนี้ก็เข้าท่าเน่อ บุญต่อบุญนะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย แถมบทหนึ่งเปิ้นมีว่าจะใด เนาะ อันนี้ ท่านพุทธทาสเน่อ อันนี้หนักไปหน่อยเด้อ สุมาเด้อ ท่านพุทธทาส เปิ้นได้หื้อข้อคิดว่า อยู่ในกลุ่มเปิ้นชอบนินทา จะตีจากดีไหม เนี่ย เฮาอยู่ในกลุ่มของเปิ้น เฮาที่มันชอบนินทา ตี ชอบนินทา จะตีจากดีไหม นะ ท่านพุทธทาสกล่าวว่า คนชอบนินทานี่นะ คือเฮาน่าจะขวัญพี่น้องเจ้าบ้านเปิ้นป้อง บริวารญาติมิตรเนี่ย หันไผก็ติหมดนะ หันไผก็นินทาหมดเลยนะ ก็คือคนที่ชอบกินของบูดของเน่า นะ ปากกระโถนว่ะ นะ เพราะว่าชอบกินของบูดของเน่า ถ้าเฮาโลมผสมลงกับเขาไปแล้ว ก็แสดงว่าเฮาเองก็ชอบกินของเน่าเบาๆ เหมือนกันนี่ อันนี้คติธรรมของท่านพุทธทาสนะ เปิ้นได้คติธรรม แถมบทนี่ว่าจะใด แถมบทเดียวเนาะ ศรัทธา โอ้ เวลาปอจะหมดเอา ตกลงว่าจะเปิดสายว่ามันแต้นเนี่ยกะ ปีนี้โอกาสหน้าเนาะ โอกาสหน้าเนาะ อ่านเพลินไป ก็เอิ้นไปตังพี่น้องตังเวียงป่าเป้าเนาะ กินตานด้วยกันโมน วันพุธนี่ก็คงจะมากันหลายอยู่เนาะ ในเมตตาธรรมหลวงปอ พระครูปฏิภาณธรรมาทิน ตุ๊ปี้อ้อยก็มาเนอะ ตุ๊ปี้หนุ่มเขาเปิ้นมาตั้งเครื่องตั้งกล้องแล้วนะ เปิ้นจะถ่ายทอดว่ะ แม่สีดาเขาน่ะมาเนี่ย ปอบุญธรรม สังคำฟั่นเขานี่ เปิ้นจะมาอยู่กา ปอน้อย ปอหนานสมเพชรเขาน่ะ ปอหลวงเล็กเขาน่ะ ปากันมาเลาะ มาไหน ก็มาที่นี่ วัดทรายมูลนี่กะ โอ้ เปิ้นจัดแจงเนี่ย ปะโต้ เก้าอี้เรียงรายกันหนักขนาด ไปผ่อตัวจริงเสียงจริงของทศพล หิมพานต์นี่ แล้วน้องผักบุ้ง เปิ้นจะมาแหล่ อันนี้นักแหล่ระดับชาติเนอะ แล้วก็ท่าน ราชัน อาริโย อันนี้เปิ้นเป็นผู้นำทีม พร้อมกับทีมงานของเปิ้นจะมาเตดแหล่ แล้วก็จะมีตัวประกอบพระเวสสันดร นางมัทรี เจ้าชาลี น้องกัณหา แล้วก็ปู่พราหมณ์ชูชกด้วยกะ มาใส่บาตรกาเนี่ย มาใส่โต๊ะปึงกา มาปักการเตดการธรรม มาปูจาผามปฏิบัติกันเนอะ นะ ในเมตตาธรรมหลวงปอพระครูสังวรศีลาภิรักษ์นี่ ประธานในการจัดงาน พร้อมกับคณะสงฆ์ตำบลแม่ก๊า องค์การบริหารส่วนตำบลนี่ แล้วก็ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้าน ทุกหน่วยงาน แล้วก็สะพานบุญจากเพชร จากศรีพลอยประดับยนต์ อาจารย์ เลิศพันธ์นะ อันนี้ก็เปิ้นโฆษณาไปตามหมู่บ้าน เอาละบ่ ศรัทธาญาติโยม จะว่าไปนักว่าไปหลายก็คงจะบ่ไหวแล้ว เพราะว่าจะหมดเวลาแล้ว เปิดสายก็ดื่มแต้นแล้ว จะส่งงานให้น้องเจเจกันเด้อ ก็ได้ฟังอาจารย์ท่านพระครู ปริยัติรัตนโชติ อาจารย์ท่านพระมหาเสาแก้วเนาะ กับลูกศิษย์ลูกหา เปิ้นจะมาสวดมนต์ น้องๆ เขานะ สวดมนต์แปลตวย ก็ฟังกันไปเด้อ ศรัทธาญาติโยม เสาร์หน้าก็ปะกันใหม่เนาะ เสาร์หน้าก็ปะกันใหม่ ตุ๊ลุงก็ขออำนวยอวยโจกหื้อศรัทธาญาติโยมตังหลา ย ป้อหลวงแม่หลวง ป้อน้อยป้อหนาน ศรัทธาญาติโยมตังหลาย หื้อได้อยู่ดีมีสุข อายุหมั้นขวัญยืน มีโจกมีใจ๋ มีพละก๋ำลัง กินข้าวลำกินน้ำลง สุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงเหมือนกันจุผู้จุคนเน่อ จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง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  สาธุ เจ้าแม่ คนแผ่นเนาะ